Păng snow ngon hên ti a me. Kơ mĭn mian ta Greensboro nê mô nê, a kơi tâm ban đăng a kơi nê. Ti a hô nê ta Greensboro nê mô nê. Hên mri a lĕ ngon me chuh hô ti di ntŭk snow me, heavy snow me. Lĕ pơm lĕ kŭm nê, snow nê ra, tĭng i lah pre ta hên a tât sĭn mông măng pŭk. Sĭn mông măng ta ơi ma păng a nê, tŭt a nê snow a. Hôm prao geh trong hăn. Tŭt na he nê, ôh, tâm na ra. Pơh ôh ta ta. Gĭt păng mâu dơi hăn a nê ôh nô nê, miên saơ. Nau quăng tŭk snow a, miên saơ. Snow a, tât sĭn mông măng ta ơi ma tŭt a pre gĭt thêm, a pre gĭt hŏk gĭt ơn. Ta ba ri a, ba nê a. Gĭt nau tŭk quăng ba sri snow ơm nê. Ndơ pler, ndơ nhăn, ndơ lŭ ba ta trong nê hŏ e ti ti, ta ya păng hŏ lek lek, ôh, păng hŏ e ngăn, ai dơr ngăn. Jêh ri tŏp tăng im he, jêng hôm prao lu hăn ôh he ta. Jêh ri ta cho sia a, ta snow ti ndơ hôm prao bư a. Nau bai ôh nô he he, bai. Yeah. What you do, so that? Wow, how we can work like this? Yes, stay home. We cannot go work, make money, right? Oh, no, we can go work, make money. Yeah, yeah, hide inside the house. Bye. Oh, be careful. Yeah. Hello. Thịt lật xe cứ bảo nô này. Anh lật xe. Anh phải thấy cũng là tuyệt, anh phải thấy. Nó sao mình không tập luyện. Chụp hình cho tận tay xem đâu. Lebih tak, phải xem lên chi. Là đây là chuột. Thì Hello. Ready to go somewhere? The view? It working now? Good, good. You think you can drive on the snow like this? You live in Jakarta? I live over there, yeah. This is for tomorrow. For tomorrow, everybody to the neighbor, to the clean. Oh, the clean day? Yeah, they go for the burner, it's in the, yeah, yeah, finish the problem. It's for the clean tomorrow. Okay. Everybody, our neighborhood, like that. Everybody neighbor. Okay. Yeah. Have a good day. Yeah. Jêng mĭn lah mâu geh bu hăn ƀư brai ri. Lah hên ƀư brai mâu bu hăn ƀư tôk si kă ma bu tui. Snow, snow ndŭl, tui bu. Mâu geh bu hăn ƀư ri yă. Kâp ma lek êng snow hơi. Lah năn lah neighbor, ya hăn clean trong hŏ kơ. Jêh dah, like, mâu geh trong hăn kan dih bah. Like, mâu geh trong hăn kan, like, khan trong hăn kan, mâu geh trong kan. Mâu geh prăk sa ngăn, oh no, mâu geh trong hăn kan, mâu geh prăk sa. Mâu geh trong hăn kan, khan, kĭt tĭng tê jay, ala tu pơh khan, mâu, prăk man, roh prăk, oh no. Kăt pơh, ya na tu pơh, mâu hŏ geh bu nchuăt ngăn trong ya, păng snow hanh ma pler khĭ kai nơh. Tu pơh hŏ kai nơh ndeh i nchuăt puăn jâng pơnăp, puăn jâng pơkai nơh mâu hŏ blau lăn trong ya. Ndeh bu i four wheel drive nơh puăn jâng jêh lĕ pơnăp pơkai rip, i tơ deh ơi. Lah, sih, bu tuang lah, kan, guys. Lah, bu snow, ho. Sih, tu, lah. Kan, lah, kan, sih, tu, bang, lah, kan. Sih, tu, bang, lah. Betul, eh. Sih, tu. Sih, tu. Kênh chua, kênh chua, kênh chua, kênh chua. Sao cứ bắt thả úp, úp kìa. Sao Chap, Chap. Chap, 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 Chap. Krap ta jay tu pơh tăng khang ya ta. Ya, tăk hang tơi a. Tu mong hơi ya bari. Nai ana tu. Chap. Why you bark at me, Chap? You don't recognize me. You don't see I walk like this, huh? Chap. Me. See the car go in. You go inside, in. Oh, you stuck outside. Oh no, stuck outside. Go inside. You stuck already. Oh, man. Stuck. Chor siai a. Lĕ bil ngăn snow. Go eat, man, go eat. Okay, hên hăn tơm. Walk. My car, Hadassah. Mê̆ Tân hên. This is my car, Hadassah. Păng a. Mâu hôm saơ car, saơ snow dơm a. Ai tê hăn a, ma tê ri, dek dek. Vay ngre saơ tĭt ma. Saơ ai ngre. Hăn pal, hăn pal tơm tang snow. Tơm tang snow. Ui, jama. Snow lĕ. Snow, snow lĕ. Ui, pal ku bati. Pal ku bati. Duh, snow lĕ. Duh, berat banget. Sụp khan bân tê. Khan. Muôn hăn ra păn lŭng bân. Ôi, tê pal ta, sơ mơ. Bok tơ rê, tơ rê la ia he. Bok he, bok ia he, la ai bu tê he. Ai ndeh bu ndeh, cha jao ma khan ndeh. Khan, khan. Seng jao, seng ma ndeh. Khan. Kăt đi, kăt đi, kăt đi. Jonah, go with mom and dad, boy. Tập xin lại. Tập quốc tế kìa. Tập quốc tế. Tập quốc tế. Sông lăng deh, ui, jao ma. Sông hôm tươi. Sông hôm tươi nè. Bân ta tê lăp nè mô. Mô tê hên ta đây sân nè nè. Skat ngăn ê. Em hôm tê hăn deh, bân ơi. Deh em hôm tê hăn, chlai, chlai, bân ơi. Hả? Ui. Sini, sini em nè. Hey, you wanna make snowman? Come on, let me help you guys. Cool. Hey, can you make snowman? I think you got. Very cold, huh? Okay, gotcha. No, it's cold. Don't do like that. It's cold. Hơi, hăn ri gih ya, hơi. Hăn ri sụp lơ kong ya, hơi. Sụp lơ. Sụp lơ, hơi. Sụp lơ, hơi, sụp lơ, hơi. Papa itu. Papa. Ta mô ta hôm tê gŭ tach ta mô ta gŭ pa. Mô anh jŏ dông jŏ tha lĕ. Jŏ bol hom bêh tê jŏ dông. Tê tha. Mô kơ hăn kơ. Ôi, kơ mô hŏ kơ tê bŭ bêh hăn. Hăn kơ. Sai so sa sur. Ya, phải chứ. Ya, kon kơ tha kho tha. Kơ kho tha. Tha năp i, tha lăk nŏ muôi ya. Đừng có thở. Có. Đừng có thở. Păi, păi, păi. Păi, păi. Good job, oh. Bok rơkong. Ueh snô rơkong. Sê ih, prăng kiao ma rê. Prăng kiao ma rê. Perlu. Năp dưng tiar môn ôk, ai rinh sop tơ rê. Rinh sop sŭ. Cho bên lah ai mô cẩn thận nè. Bưng vậy. Hả? Bol jam ai thêm. Bol jam ai, jam ai thêm. Ri nsa ba sŭ ba hơi jrang. Ri nsa. Ri hiê. Ră lĕ thê ră ta nơ. Sŏ kuăl ta trôk jay sân mơ tăn. Ai tăng sŏ kuăl hu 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 ri. Păng kuăl ta trôk jay. Dê ri ha sŏ phan a pet thăm mơ tăn nê. Ri dê ha sŏ ri. Ri dê ha sŏ. Kar ôp yơh bơh nây hă? My neighborhood. My neighborhood. Chào. Kar yŭp pơ nê. Kar yŭp pơ nê. Hả? Ăn sip. Mbĭt yơh. Jrăng jrăng yơh. Tă nti tip ơi nơm mbĭt yơh. Tip ơi nơm mui sa mbĭt yơh, mah mbĭt khan mbĭt. Yơh, bơh sih ndơ. Geh ung meh ma ih ung srôi păng. Geh nông nau hăn păng. Asi nyo. Mâu geh năp bah nây. Mâu geh bil bah nây. Pơman hôm ngai ri. 30 minit ai. Suk ta tuk a nây tê nây. Geh tuk a rŏng tê nây. Suk tê tuk a. Lŭm bil lŭm snow mê tât yơh. Lĕ bai tăng in ba. Gĭt mâu. Tơ nha lĕ mbĭl nă. Klăp. Tam jĭt i nâng klăp a. Tam jĭt i mười i nâng klăp a. Mbĭl lŭm snow a. Khan snow tâm si. Khan snow tâm si. Ri. Mâu gĭt nau ji kăt nau hăn pal snow tâm si. Ba ŭch ta achiai pơn ôn lah hai kon sa. Ba ŭch ta achiai pơn ôn lah hai kon sa, mâu gĭt hai pơ rai. Ndih tăng lur ba he. Păng ngụ chọn ndih mâu kon ta hăn ndih. Bơ mê chroh tê ba mê ăn ra ba mô bơ si tâm rkang mô pa nê. Lah gâp hăn êng lah, lah a ri hôm gâp mâu geh. Mbrơi. Gâp uih ai mbrơi a nê. Lah gâp hăn êng ngai jêh, chun chun ngăn gâp hăn. Khoa lah pi, khoa lah pi lah khoa. Sĭt trong ƀon hên nơm sĭt. Hưng bơh kơi. Chang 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 na. Kah bur hung êng kra. Bur lai roh control. Lai roh control dê. Hello. Good. How about you? Play on snow. Yeah. Yeah. Try to comfortable with the cold weather. Yeah. Stay out here for a little while. Let's get there. Yeah. See you. Africa luôn. Nây ƀư. Măng nây kêch sĭt lơ yơh. Gah snow ƀư yơh. Yơh, nây măng kêch sĭt lơ, sa ƀư nây. Yơh. Gah snow ntŭn. Snow ntŭn nây sĭt lơ, păng krêp. Păng krêp nây păng sat, nây păng sat kasu nây păng. Nhưng mà, nây he khôn nây he lor ngŭt veh ma. Ngŭt lor tê he ăn păng lêk lĕ ndơ i. Lêk lĕ ndơ i, tơ tê lôk păng tê. Ăn he kra ta jay. Păng tê lĕ ndơ. Chih bra nây yơh. N'ho chih nây yơh. Ăn rê ba. Ôi, kŭnh choi. Nhih trong nây. Choi sŏ trong snow nây. Kê choi trong luh bơh yơh. Ăn bơh bơh choi sŏ. Ta hẻm mâu hôm pin chót ta yơh păng lê. Yơh ta chim ta bơh bơh. Vach bơh ri nơh ta geh yơh geh yơh. Ta chim mâu hôm snow. Hôm gĭt sa mê tâm. Dah tui tât jay hên nơm sĭt. Lah, lai. Anak snow tâm. Hah? Yơh, ta dôl nê, yơh. Tâm kih kai mâu geh hăn vok, trong ngai kơt yơh. Lĕ geh 30 minit jêh vok. Bri yơh, pe sa ueh hăn vok, trong ji kăt. Geh bai mâu geh hăn. Geh lĕ mang hăn mâu hôm bai. Hăn vok êng nơh. Đi bộ êng tưng kơ đây. Mâu bai ji kăt. Ji kăt bri ri lah lĕ nây tât ta sek jêh. Nây tât ta sek jêh bri. San ba, mâu hôm blau hăn ba. Hơi, bri ha so bri yơh. Răm ndê yơh. Ƀon kâu ƀon ndê yơh. Mâu geh đŏng. Ƀon kâu. Ƀon kâu ndê nê. Ƀon kâu ndê, Yuăn thơ hai kâu, kâu mnăk, kâu mnăk. Ai, ji kăt bri North Carolina oh nô yơh. Mâu geh lah mơ yơh. Không, em tại ngõ ta đang học biết lắm. Vâng, ai chứ. Hê nơh geh blan peng. Tong hê nơh chứ. Lĕ jŏ ji kăt. Tât ngai tê. Tât tê, tât ti dah nho tê, kơ bri. Khan đi chọn, khan đi ta vườn bu. Ăn là vườn bu, khan đi ta vườn bu. Ok. Mong là hăn. Đi đây, mình thầy. Mình thầy. Sân khan ta slow ta. Tu phải đi ta. Đi, một đường dọc ta. Khan dọc. Feet in nă, ri am lah kăt kăt. Lah feet tê, mâu lah, mâu lah lôi kuk ai ăn 5 feet. 5 feet 6. In, not feet. No, you say feet in. What are you doing down there? It's so cold. Go inside. In. You go in. Go in. Go in. In. You wanna sit inside? Wah, wah, okay. Tăm thầy hả, nó bảo. Tăm hao bát jay ueh. Ueh, hên. Tengah mak ueh. Hao bát jay i ueh. Snow di kual. Ueh, snow. Ya. Lĕ ma. Tăm hao bát jay ro. Jay ro. Nă tăm hao nă bri hăn tăm jot jay. Nă bri hăn kĕ jot jay. Bri bri para jay. Bri bri, bri bri, bri bri đăm. Papăng sư bri đăm. Ya, bri đăm. Hên gŭ bri mây, hên ŭch jêng mây tơm, hên gŭ tâm bri. Ŭch jama ri bri bri. Bri tơm. Bri jama, bri jama. Okay. Ya, okay, ji kăt. There we go, a dog inside a house. And my son over there, what the old man. Old man. And all thing on the floor, we just finish eat. Here is shoe, still in here. Hơi, yong thật tha so, miền này păng khăn sàn đông tê yơ. Nó thật tha mà nó quá, nó thật tha. Ueh, yôk yôk băl may nhĭm may. Bơh snow ndri tŏ ngon ndri tŏ. Nar aơ ai sing lah ha. Bơh tăk bơh snow ndri tŏ trôk ang tay. Nar bơh tay ndri tŏ mâu hôm sa nar. Ai, gĭt khân pơk tay lah. Tay sing gĭt ndri tơm. Mă yot ngêt pa dih cà phê nă, cà phê đá nă, ngêt rông jê tŭ pa răm, mâu ji kăt pa ngêt pa dih. Ngêt pa dih cà phê đá. Kăt am ji kăt. Palot. Wah, jru snow tay chi. Kar he orsai păt. Hă? Kajak hoch. Lĕ pơrtih lĕ nai khŏm pă. Chru toet. Lĕ mai hăn. Klăp lah. 6, 7 inches ya. 7, 8. Hăn păn nâng check na. Lĕ păn. Ui, wah, bri ah. Tât bri. Hăn mai hăn ta trong bri dê. Mai hăn ta bri ah. Let me go. Ô, che hên năng lang ngăn rê. Pal lah bu ari ta. Bu ari ta. Lah hăn lok yan tŭm nê tơm anei pơk tiak lah tơm. Tơm anei pơk nê tơm pla lăt ong pơk tŭm nê. Cà phê, cà phê đá. Siri. Siri. Ngêt tâm klang bri nê. Mâu gĭt ôh, ngược đời. Di lah ana ri ji kăt ngêt cà phê nóng. Pe ma ngêt khêng cà phê đá. Ngược đời. Ngược đời. Hên pơ sa lơp snow, hên pơ sa, pưh pe tŏ. Bôk pe tlang snow, pe tŏ snow ji kăt. Hăt a ri 30 minit, hên mâu pe tŏ ri. Mâu ri ji kăt. Hên pơ sa iêu snow, iêu tiết trời. Tơi hên. Ôkê. Wan jru snow tơ ri, bơi. Ri, bơi jru hên. Jru snow. Ăp păk sa. Tê tê jêng. Jor jay tê mâu geh pă snow geh tê. Măng ri tŏ ngo, bơ tơ a ma kuan a. Okay, go home, drink coffee. Sĭt jay ngêt cà phê ri lah rai Bunong. We go home and drink coffee. All right. Okay. Right. Sĭt jay ngêt cà phê. Yes. Sĭt jay ngêt cà phê. Go home, drink coffee. Coffee, iced coffee. Cà phê đá. Wow. So nice. Yeah. Inside is warm, not cold like outside. Hare lah ta trôm jay răm mâu geh ji kăt kơt pa dih. Yes. Translate like that. Blang kơt ri. He gŭ ta bri. Yeah, bri ngăn ta he. Mĭn dŏng ma gŭ ta bri, mpôl tay gŭ ta tăch mpôl. Ngăn ngăn mpôl bri mê. He, nê, ya, mâu geh, geh gŭ ja, bri kơ đôi gŭ tăng mâu he. Gŭ ta bri. Mpôl tay gŭ thành phố tơ. Ngược đời ta bri mê ăn. Mpôl gŭ i nê, tâm bri nê mpôl đủ điều kiện ma dơi gŭ tâm bri. Dơi cà phê hả? Ta. Mâu đủ điều kiện ma dơi gŭ tâm bri. Ndeh, tât lĕ snow ma blau hăn ndeh. Sŭ ndeh, sŭ. Ndeh tât sŭ, găt lĕ panăp pakai, tăng ndeh tât sŭ ma khan tăng. Khan tu mâu dơi hôm, lŭk gŭ pa ya tu. Ndeh mê phêt pa đah ri. Bar ndeh đah ri, mâu dơi juăt. Ya, dơi juăt. Ya, ya, dăng năn ya. Mâu dơi khan, lăn năn nau.